Mwami, mu mwoyo kwanje, karibu Mwami. Asante sana, Muluya wanje, muyanzwa, uhenzanga i Western Nyota TV, i TV yeru yakhuyanza, yakhunyolanga mu likhuba li Nyasaye, khunyolanga mu makhuba malayi kakholekhanga mushibala, kakholekhanga mpaka matala keru ka Western. Uno ni Bishop Patrick Shitika, mwimiriri likanisa lia Upper Room Milele Ministry. Ndakhukaribisha ube unyala khulonda milwatso kanje khu TV yeru ya Western Nyota TV. Unanyola sha buli Jumatatu saa 1 khutukha saa 1 ni nusu. Khukaribishanga witse khusange likhuba lia Nyasaye, khweke makhuba ka Nyasaye ma khutsechire khukhula mulisu. Mu mwoyo kwanje, karibu mwami. Muluya, ndakhakhusheritsa litukhu lia lero, Mwami Yesu yitsomime, uli mulamu. Sangala khu Nyasaye shichira bulali bwebwe. Ni Nyasaye mulayi, khuhere bulamu shichira buyanzi bwebwe. Uli mu studio litukhu lia lero ni Bishop Patrick Shitika. Ndibulwa Iseere Imimungabo wa Nalo. Papa wanje alangwa Zakari Poere na mushere alangwa Seri Natolwa, lakini batsia khuba nu Mwami. Nditsomia Nyasaye shichira likanisa nende ikasi ye nu muhinziro kwekwe kwo yara mu bulamu bwanje, mbe ni khusanga mu likhuba lia Nyasaye sha buli inyanga. Likanisa lianje lilangwa Upper Room Milele Ministry, khuli Nairobi, khandi khuli nende tsisia ingo ilia Mumias, mpaka khali Awendo, Kitale, khuli na makanisa iweneyo na bakambi nomba bilwatsi basinjire makanisa kenako. Sangalanga khu Western Nyota TV khumba buyangu khunyala khuba khusanga mu likhuba li Nyasaye tukhu li lero. Khweka khuli shindu mubanjeli. Shichira ni bulayi khandi likhuba lia Nyasaye, shichira Yesu yabola likhuba lia Nyasaye nako mukati kurulanga mwikulu, kwakatukhananga nulire ulanyola, nunyolanga tsingulu tsia kiroho. Khulasoma mushitabu shia Yohana, muliango kwa 2, lubaso lukhuranga mpaka lubaso lwa 4. Na nikhushili khusoma tawe, khusale. Papa weru uli mwikulu, khwitsominyanga nikhukalukhitsira luyali khubulindi bwobwo bulayi bwakhakhulinda Nyasaye, khunyoli khuherananga shichira bulalili bwobwo. Mwami Nyasaye, salilanga oyo umbulilitsanga mu Western Nyota TV isa ino ni inyanga ino. Nyasaye ube halala naye, umuchingule, umukhorere makhuba malayi shichira uli Nyasaye. Khutsia khusanga mu likhuba lio Yesu Kristo, ube halala nakhutse, umolome ni mioyo chieru, khuchingule ha butinyu buli ukhurulitseho. Wakholere butamanu, Mwami Nyasaye, ukhusamehe, ukhubolole. Mwami Nyasaye, wakhuchendera akhakanyalikha tawe, Yesu Kristo ube halala nakhutse, khuchingule. Shichira uli Nyasaye, uli wa toto, uli wa kilikali. Buyanzi bwobwo khumwana womundu, buyanzi bwobwo khuba khusubiranga, buyanzi bwobwo khubachendanga mubutakatifu bwobwo Nyasaye, shibulibwakho tawe, ni buyanzi bwa kilikali, ni buyanzi bwa toto, ni buyanzi bwe mihika ni mihika. Okhuchingule Nyasaye khutsia khusanga mulikhuba lio, khube khunyolanga lieko. Liako mate khusabanga khusubira mulira Yesu Kristo, ni muhonyi weru. Amen. Muluya wanje, Yohana muliango kwa 2, lubaso lukhuranga khutukha lubaso lwa 4, na Ivanjili ibolanga, iranganga ndina mulukha kwishiserero shiokhuhirana mulitala lia Kana. Ivanjili ibolanga ndina, matukhu kabiri nikakhabira, khwali nishiserero shiokhuhirana mulitala lia Kana, lili mulusomo lwa Galilaya. Mama wa Yesu yaliho, na Yesu nende bechi bebe bali balanjirwe khandi mushiserero shiokhuhirana shienesho. Na lwa idivayi yali niwere, mama wa Yesu yabolera Yesu, idivayi yabo iwere. Na lubaso lwa 4 lubola ndina, Yesu yamuboolera, "Mukhali iwe, ni wina unyala khumboolera kanyala khukhola? Isa yanje ishili khutukha." Lubaso lwa 5 Ivanjili ibolanga ndina, mama wa Yesu yababoolera abarumikhi, "Kholi shindu shiosi sha amuboolera mukhole. Mulio wanje, ndenya khumoloma khushindu isa yanje, nomba isa imulukha, nomba isa ibikholwa ishili khutukha. Haundi isa yoyo ishili khutukha. Haundi mulimenya liolio, mulisubira liolio, khurula nuokoka, mulisubira liolio, khurula nuranga khuchenda na Yesu, mulisubira. Wenyanga akhukholerekhu mulukha fulani, wenyanga akhukholerekhu shilolekhitso, wenyanga akhukholerekhu muujiza, lakini bilolekhitso bienebio shili khulolekha mubulamu bwobwo tawe. Ndenya khumoloma niwe. Aundi uliho wasale khu Nyasaye, wenya mwana, wasale khu Nyasaye, wenyanga makhuba malayi, lakini miliango chishikale. Ndenyanga khumoloma niwe. Aundi uliho unyakhananga mulimenya fulani, unyakhananga mulimenya lindi, wenyanga Nyasaye, na ukhabanga Nyasaye, na shanyolekha tawe, afwananga khuli washilingana mubulamu bwobwo, iwe newo ndenyanga khumoloma niwe. Aundi uli mukambi, nomba mwilwatsi, wakhilwatsa, wenyanga likanisa likalie, wenyanga Nyasaye akhole bilolekhitso mukanisa mwenomo, lakini Nyasaye ashili khuranga khukhola bilolekhitso tawe. Wenyanga khukhalaka itamaa, wenyanga khulekha, iwe newo ndenyanga khumoloma niwe. Ndenya khumoloma na bandu balolanga makhuba malayi nomba miuchitsa cha Nyasaye chachelewa mubulamu bwabo. Yabo neba ndenyanga khumoloma nabo. Shichira lwa Yesu mama wewe yatsia khuye nambola, "Idivai yabo iwere." Shichira kalolekhanga mumatukhu kenako, bandu aba balombanga bali ni shiserero, nomba bali numulukha ku shiserero, balombanga khali tsidivai, yani bayenga khali malwa. Lekha ndumikhire likhuba lienelo khube khwenya khuelewana bulayi. Bayenga khali malwa mu mulukha kwenoko. Na lwa kalolekha malwa kenako kacheyi, mama wa Yesu yitsa khu Yesu wangu nambola, "Malwa kabo kawe, idivai yabo iwe." Na Yesu nambola, "Mukhali iwe, shina shiuli nasho khwinze? Iwe nunyala khumbolela kinza khola? Linda kamalio, isa yanje ishili khutukha." Yani, mama wa Yesu yenyanga yirukhakanga Yesu akhole muchitsa bwangu. Lakini Yesu shiyenya khukhola muchitsa kwenoko bwangu tawe, nambola ndina, "Linda ka isa yanje ishili." Nako kachemera nimbola ndina, litukhu lia nundina, nindi mu studio yeru ya Western Nyota, ndenya khubola ndina, iwe ulolanga makhuba koko kachelewa, iwe ulolanga mwana wachelewa, iwe ulolanga ikasi yachelewa, iwe mwilwatsi ulolanga likanisa liolio liachelewa, bandu binjiramu tawe, libambukha tawe, likhomera tawe, iwe newe ndenya khumoloma niwe litukhu lia nundina. Na nishili khutsia khumoloma khukenako tawe, nishili khutsia khuha ka Nyasaye yenyanga khukhola mubulamu bwobwo tawe. Bandu banyishi basomanga lubaso yulu, ma bandu banyishi unyola batsire bakorere mumalwa, shichira basomi lubaso ndina Yesu yalomba idivai. Khali bayanza malwa ingo ilia, banyishi bamanya lubaso yulu. Bamanya lubaso yulu lubolanga ndina Yesu yalomba malwa. Shikamanya ndina lwabarumikhira lira iwaini nomba idivai, ikhuhetsanga iruhusa yiwe khutsia khung'wa tawe. Nishili khuranga khubola khumakhuba kenako, ndenyanga khulole likhuba idivai mubanjeri, nomba likhuba malwa mubanjeri, lilimu namakhuba shina, na shina shakholekha khubandu bali bamenya mumalwa, shina shakholekhanga khubandu bachenderanga mumalwa, babukha buli asubuhi batsia khukhaba, hamukoloba babocheti, yani sha buli inyanga. Ndio, Yesu yalomba idivai, lakini shikhuhetsanga iruhusa iwe khumenya mumalwa tawe. Shikhuhetsanga iruhusa iwe khumenya niwang'wa hango, mpaka hango hakoyana, luya lwolwo lwakoyana, bana bobo bakoyana basoma tawe, shichira idivai, yani wayanza idivai, wayanza malwa. Ndenya khumoloma nu mundu mwene uyu. Ndenya khumoloma na manyi, ninza khumala milwatso kanu, nomba mibalo kanu, khuli nu mundu atsanga khulekha khung'wa malwa, nakalukhire Yesu Kristo. Nusoma shitabu shi Liranga, nomba Genesis mu Lusungu, nomba mu Luswahili Mwanzo, muliango kwa 9, lubaso lwa 21, khutukha lubaso lwa 24, ibanjeli ibolanga ndina, lubaso lwa 20, Nuhu yali mundu mulimi, khandi naba mundu wukhuranga khuraka misabibu. Lwa yali niyakhamwa idivai yatanda, nomba yabochita, nakona shiekenye mulihemo lilie. Nola Hamu, wibula Kanani, yalola tata wewe nali shiekenye, yasimukha natsia ilwanyi khubolela bamwabo bebe babili. Nabutswa Shemu nende Yafetsa babukula ingubu, nibachibikha bushiama khumabeka kabo, binjila mulihemo shiumukongo, nibabimba shekenye shia tata wabo. Bali bahenzi ilubeka wundi, khwenya khubula khulola shekenye shia tata wabo. Lwa Nuhu yali niyakhalaba tsimoni, khandi naloli ka mwana wewe muti yali nakholi, yabola, "Shilamo shikwire Kanani. Alitsa khuba murukwa wa bamwabo bebe." Mundu ndenya ulole madhara nomba butamanu nomba bindu bishisundi binyala khulerwa nende khuyanzilila malwa. Ivanjili ibolanga ndi na Nuhu lweli niyakhang'wa, yatsia nakona mulihema lielie nali shekenye. Na mwana wewe mutititi, niyitsa nahenzamu, wabalanga Hamu, niyitsa nahenzamu nanyola ise wewe ali shekenye, nahenzera ise wewe, nahenza shekenye sha ise wewe, na yahenza shekenye sha ise wewe, shichira ise wewe yali nabocheti, yali natandi, ma akoni butswa mulihema lielie shekenye. Na khulondekhana khumalwa, shilamo shamanya shanza khwinjila khubana khurula khwise. Shichila noyitsa khunyola ndina, Hamu yamuhenzeli, na bamwabo bebe bitsi bakhola ndina, bitsi bamukhunikha, yamanya nalama mwikhula we mutititi. Nuhenza matala kingo ilya, kabasakhulu bayanza malwa, bilamo bitsula mumatala kenako. Bachendanga barula ilya, nibakhatanda, nibaranga khumoloma makhuba matamanu khubana babo. Nibaranga khulama lwibulu lwabo. Nuhu yalama lwibulu lwelwe, shichira yali nang'were. Nuhu yalama lwibulu lwelwe, shichira malwa. Mulwe wanje, lwamboli Yesu yalomba idivai, shikhuhetsanga iruhusa yukhutsia khung'wa malwa tawe. Shichira nuhenza mushitabu shia Samueli wukhuranga, muliango kwa 25, lubaso lwa 37, ivanjili ibolanga ndina, lwa Nabali yalangwa khutsia imbeli wa mfalme Daudi. Yali nang'were, ne kachimira namoloma butsa carelessly, namoloma butsa munjira ikhali ikhatukhane khumoloma imbeli womwami. Nikachemera Nabali yamani yirwa, shichira limoloma lieli litamanu, ne yamoloma limoloma litamanu, shichira yali nang'were malwa. Ndenya khumoloma niwe, wayanza malwa nubukha buli asubuhi. Manyi uyanza kenaka ta. Lakini ndenya khukhonye amweru, ndenya khukhonye muyayi weru. Ndenya khukhonye papa. Enza litala likhulwa likoyananga shichira malwa. Enza litala likhulwa likoyananga shichira bulevi. Ubukha buli asubuhi, wanzili weneyo. Nutsia khandi mushitabu shia Samueli wa khabili, muliango 13, lubaso lwa 28, khuli mundu alangwa Amunoni. Amunoni yarekwa, yenyekhanga yirwe. Na lwa yenyekhanga yirwe, nibatsia bamureka babola, "Khulamuha malwa mpaka lwa abochita." Niyakhabochita, khumanya khukhole ndina, khumanya khumwire. Na kweli bareka, Amunoni niyakhang'wa malwa, basi nibatsia nibamwira. Amunoni yirwa shichira bulevi. Amunoni yabukoritsa bulamu bwewe shichira khubochita. Muluya, ndenya moloma tsa khuli khuba malwa mbwimbi chili, khulero ndilwatsa khushindu kidogo, shichira tsikhabi tsia Yesu tsishili khunyolekha mubulamu bubwo. Nutsia mushitabu shia Isaya, muliango kwa 5, lubaso lwa 11. Urakhu lwibanjeli ibolanga, urakhu lwibanjeli ibolanga, lubaso lwa 11, mboli nundina ndenya sabe Nyasaye, ndibaletsa likhuba lielie kalaha, mundu abe nanyolanga limanyilitsa, nomba lilaba tsimoni. Shichira mwana litsa khwitsa mu studio muno, khwilwatsa, khukhuba lioko abandi babola, mundu yakhubatsa lioko alikhu nishiyilwatsa. Nundi nalenya molome tsa kala, kekhwinjira mumaroi, utsi wikanire, nomba ubule khwikanira, lakini uhulire ka Nyasaye abola mubulamu bubwo. Isaya 5:11, ibanjeli ibolanga lina, "Woi, muli khubutinyu, munye bamubukhanga mutsindolo, nukushili mumabwebwe, khutsia khukhaba malwa. Bamutsililanga khung'wa mubutukhu khutukha lwa mutanda." Muli nubutinyu. Balebi, muli nubutinyu. Iwe mbenze tsa, lakini uli nubutinyu. Malwa ako kakhuyira abundu alayi ta. Malwa ako kalombakhu litala liolio ta. Malwa ako kasinjilitsakhu inzu yoyo ta. Malwa ako bana bo basomakho ta. Ibanjili iboli, woi. Yaani, mwandiki akhubalukhira abola, woi. Muli nubutinyu. Bandu bamwaranga, mwabikha tsa mwoshi khumunwa, ne kuchenda tsa buli asubuhi, mubola ne bungwana. Muli nubutinyu khutukha kalukhane. Yesu yalomba iwaini, lakini shiyavola utanda khulutanda helo ta. Yavola uretsa mwoshi, ne kuoretsa khumunwa, watsunguka tsa nakwo, mwoshi kwaitsula munzu, inzu yaunya vutswa, inzu yaunya itumbako, yani inzu yaunya itumbako, inzu yaunya inzu yomulevi, yomuyenji, khali vacheni vitsa munzu vachenya, shina shimenya munzu mu? Ni vandu, noni tsing'ombe, noni tsimbuli? Mulina wanje, nundi mboli ndenya khumoloma tsa niwe kala, munjira indayi uelewe. Ivanjili ivolanga ndina, yava vasuvira Nyasaye, ni vana va Nyasaye. Na mwana, na Nyasaye ni mfalme wetu. Na mwana wa mfalme ni mfalme. Nakukachemeranga mu shitabu sha Gideoni 6, muliango kwa khavaka, ivolanga ndina, idivai ni sehemu, nomba ni shikhulia shia Munazarayo tawe. Ni shikhulia shia vasuviranga Nyasaye tawe. Iwe nowivisanga, nuwivisa nutsia khung'wa, ndenya khumanya likhuva muvanjeli, ndenya ukalukhane. Shichira Nyasaye yenyanga vandu vakoya hanu tawe. Khutsi mushitabu shi Tsingano. Shitabu shi Tsingano 20, lubaso lwa khuranga. Shitabu shi Tsingano, Tsingano ne Proverbs. Tsingano 20, khwanzire muliango, lubaso lwa khuranga, uhulire khulwa ivanjeli ivolanga. Idivai ichiranga mundu akhola shihenyehenye, malwa kaleranga lilembana. Mundu yahulire ke abe nao. Mundu wakoyanyinywa navyo abula busitsa. Idivai ileranga shihenyehenye, malwa kaleranga lilembana, na mundu wakoyanywa ni vindu ivi abula busitsa. Lero likhuva lia Nyasaye. Khuruma khutsi 31. Ivanjili ivolanga, ndenya khumarira wena makhuva kenako andi ndilwatsa kidogo. Ivanjili ivolanga luvaso lwa 4, 31, shitabu shi Tsingano. Mwami Lemueli, uhulikhitse. Ni vutamanu khu vami, ni vutamanu khu vami khung'wa idivai. Oh, haleluya. Ni vutamanu vuno khu vami khung'wa idivai. Nung'wetsanga idivai ni uli mwami, uli mulitala liolio. Ndayanza Luluya lundi, lwa valanganga vasakhulu nomba vasatsa mutsingo, vavalanganga mwami wanje. Iwe nwakhava mwami mulitala, iwe uli mwami womushere wo, uli mwami womukhaye wo, uli mwami womukhali wo, uli mwami wa vana vovo. Ne ivanjili ivola ni vutamanu mwami khung'wa idivai, anoho vami khwikomba malwa. Nivang'were viviriranga malako, khandi vambakhana khulolera vandu vanyakhitswanga katoto. Malwa ni ka vandu vakhutsanga. Oh, haleluya. Yo yanza malwa, umanye malwa ni ka vandu vakhutsanga. Ulira likhuva lienelo. Malwa ni ka vandu vakhutsanga. Vanjili volanga ndina? Malwa ni ka vandu vakhutsanga, khandi idivai niye vandu vanyakhananga mumioyo. Lekha vang'wi khwivirira vumanani vwavo, khandi vavule khwitsukhitsa linyakhana liavo. Lakini lwa ung'wetsanga amukolova lwa kawere, nakacheranga vandu vang'wetsanga, vutse vutukha asubuhi, vavukhire mumalwa, vamenya muvulevi, vamenya muvuyengi, vamenya mumakhuva matamanu. Yani makhuva kenaka kanyakhitsa mwoyo kwanje ndalola, lero nundi namolomekhu makhuva kenaka, molomekhu kabisa vandu vanyole lirava tsimoni. Shichira vandu vayanza malwa ingo iyi. Bandu bayanza malwa sana. Nusoma shitabu sha, khukalukha mushitabu shi Tsingano, khukalukha 23, lubaso lwa 29. Ndenya khumaritsiraho namakhuba kamalwa. Molomakhu tsa makhuba kamalwa, niwenya unjukiye, nuhulira Shitika yitsa khwilwatsa, nuwesa ni nyota, utsiminya iTV yo, tsiminyakhu tsa, lakini nitsa khubole. Lubaso lwa 23 ibolanga tana. Katoto, Tsingano 23:29. Ni wina wamenya nali mubutinyu? Ni wina waberera mumwoyo? Ni wina wamenya nakwananga? Ni wina wamenya nalembananga? Ni wina uli ni tsimbala khumbiri buchira shibune shiosi? Ni wina wi tsimoni tsietsie tsiamuchiha? Oh, yabo bamenyanga mu divayi. Ni yabo bamenyanga nibang'wetsanga idivayi mu butukhu bwosi. Yabo bacheritsanga khung'wa idivayi lukanu nu lukanu. Ukhacheritswa ni idivayi, khali nikaba yamuchiha papapa, khali niba ibimbiranga mu shikombe, nisundulwa hasi bulayi bwene tawe. Litukhu lilondakhu ulahulira mumbiri khuli shindu shikhulumi, khuli inzukha yuvutsiva ilumanga. Ularanga khulola ni tsimoni tsiotsio vindu vicheni. Khali ukanakane nuvola vindu vishifwavi ni vishikhaya. Yani niwakhang'wa umolomanga vindu. Yani ivanjili ireva, ni wina wamenya mu vutinyu? Noyo umwetsanga malwa. Ni wina wamenya nuvuvereri mumwoyo? Oyo umwetsanga malwa. Ni wina wamenya nakwananga? Oyo wa malwa. Ni wina wamenya nalembananga? Oyo wa malwa. Ni wina ali ni tsimbala khumbiri kwekwe? Khali vandi inge sayi, vali ni tsimbala tsitsula khumbiri chira malwa. Vandu vali inge, vali ni tsimbala tsinyikhi, shichira vutsa malwa. Yani malwa, ama iwe, iwe Muluya iwe. Malwa, ulekha malwa kabe. Shichira malwa kalachemera urakhula abolanga, ularanga khulola vindu mutsimoni tsio vindu viokhuchenya. Mpaka uranga khumoloma makhuva kishifwabo ni shihayaya. Lubaso lwa 34. Ulolekha khuli mundu ukoni hakari hi nyanza. Khuli oyo wikhale ikulu wumusala kwipendera. Imagine. Yani numwere malwa, ufwana khuli mundu, utsire khwikhala khumusala kwipendera, nutsire khukona weneyo. Khunukona khumusala kwipendera, ulafaulu kweshula kwa hasi, malwa nakakhwira amwiru. Amweru, malwa nakakhwire. Vandu vahirwa isumu mumalwa, vandi vakhutsitsa shichira malwa, vahererwa isumu shichira malwa. Lero ndi na ninzi ndenya khumaloma khuli khuva malwa, nishiri khwirwatsa. Iwe, amweru, amweru mbuliritsanga. Mama niva musakhulu oyanza, mulange aruli ilwanyi yitse khulola iTV. Ulitsa khuvola, "Vandu mule, navutswa mbulakhu hasalilitswe." Naye wonyola mundu asalilitswe. Lakini avola, "Vandu mule, lakini salilekho mba." Yani niwakhang'wa malwa, khali nivakhurumulakhu, khali vakhutuya, urakho mba. Mundu akwire mulukaka, mundu akwire mumutalo, avukha natsia, naye yikwire mumisikhi, akwire khumachina, lakini aumiye, lakini avola, "Mbulirekhu ta." Mukamba kwene yuvukhanga, ivanjili ivolanga nda, "Ni wina uli ni tsimbala khumbiri kwekwe vuchira shivune?" Wanyola tsimbala tsinyikhi, shichira malwa. Lekha malwa. Uvola, ivanjili ivolanga ndiena. Vandu mule, navutswa mbulakhu hasalilitswe. Vashuti, navutswa shindawulirakhu vululu ta. Malwa kakhukatanga, umiyanga, ulakhutsa. Nditsa khuvukha mutsindolo isa shina. Yani, nimambukhe saa shina. Alafu vavolanga, "Nzitsanga khukhava shikhung'wa shindi." Yani, nundi navavolanga, vana voluswahili vavolanga, "Kutoa loko." Yani, utsire ung'were mukolova, uli ni hangover, nuvukhanga asubuhi khandi uvolanga, "Naenda kutoa loko." Ati, "Nikhamwerekhu, sasa mbiri kwanje kusinjira vulayi tawe. Nikhamwerekhu, sasa mbiri kutecheranga." Muluya wanje, ndenya khusavira, ndenya ulekhe malwa. Ndenya khulekha malwa. Kho Yesu lwa yali mu shiserero, shaliho ne shindu shabalanga ngi divayi ishi. Na mama wene yitsa nambola, "Yesu, idivayi yavo iwere." Na Yesu namulanga, "Mukhali iwe." Shikamanye Yesu yumire nyina we imoni yamulange mukhali ta. Yamulanga shichira mukhali ni lira lya heshima khu bandu bosi, bandu bishikhali. Ni lira lya woman, mukhali uyu, mwanamke. Ni munjira indi nokhubola, "Madam, uli ninzala shina umbira amalire? Muchiza kwanje kushili khukholekha ta." Na Yesu niyakhabola ndiono, yamanya alindeke idivayi yabo iwi kabisa, bamale kabisa, na mpaka bakhabe mubikombe biosi, bamanye iwe. Khulera akhole muchiza. Yesu anyala khulekha utukhe khumwisho, ufwana khuli uli nutsitsa tawe, ufwana khuli litala lili likoyani kabisa, liwere, batu utukhe khumwisho. Nalolo Yesu yitsanga khulolekha mubulamu bwobwo. Yalekha mpaka malwa kakhawa, idivayi yakhawa, lakini ndinyanzanga likhuva lilala ya mama wa Yesu yababolera, yesho shosi shatsia khubareba mukhole, yesho shosi shatsia khubabolera mukhole, kholi butsa ndio, ne mukharebi mareba ta. Nundina nditsi mustudio khubolanga, "Muyayi weru, mwana weru, mama wanje," khandi inge nyoli bandu bakhali khandi bang'wetsa amalwa. Khu mukhali nung'wa malwa, lero litala limalifwana ndina? Mama nuyanza malwa, lero nulere ndina bana? Mama nuyanza malwa, lero nukhole ndina mulitala? Matala ki Buluyia kakoyani, shichira bindu byabalanganga malwa. Bandu bakoyani, shichira bindu byabalanganga malwa. Ndenya khukhonya mweru, ndenya khusaya mweru, ndenya ulekhekhu lero nundina, usinjirekhu lero nundina, ubolekhu Nyasaye, "Nyasaye khonya, ndi mwana wowo." Walangwa lira lya Nyasaye. Wakhuhayilwa mukanisa nushiri mwana muti, bibuli bo bakhulanga bakhukulikha lira, iwe ulangwanga Luka, ne wamenya mumalu. Ulangwa Petero, ne wamenya mumalu. Ulangwa Paulo, ne wamenya mumalu. Paulo bamundolanga, bamung'wetsanga. Lira Paulo neli limurumikhi wa Nyasaye, neli lya balevi ta. Mwabukula mira ka Nyasaye, mira malayi, mira ka barumikhi ba Nyasaye, mwalangwa mira ka barumikhi ba Nyasaye, mwayira mira ka barumikhi ba Nyasaye mumalu. Lero nundina, nditsi khukaye, ulekhe malwa. Nyasaye abolanga ndina mushitabu sha Bagalatia 4, lwasi lwa 4 mpaka 5, nimalitsanga. Ivanjeli ibolanga ndina, lwa inyanga yali niyakhatukha, inyanga ya Yesu khwitsa, inyanga yi bindu bikhukholekha, Yesu Kristo yitsa niyibulwa. Nalomba khuba musheria, nalomba khuba murumikhi, ili akhunyole. Shiyitsanga mapema nomba achelewe tawe. Nyasaye yitsa mubulamu bwobwo khubuyangu bwebwe. Buyangu bwa Nyasaye nibwakhatukha, muchiza koko kulakholekha. Mubuyangu bwa Nyasaye nibwakhatukha, bikholo bile bilakholekha. Ulanyola lileka, shichira Nyasaye ali mubulamu bwobwo. Ivanjeli ibolanga ndina mu Tsaburi ya 30, lwasi lwa 5 ndina, unyala khulira, unyala khunyakhana, butukhu bunyala khuba burambi, lakini lwa asubuhi itukhanga, ulaba nusekhanga khandi. Asubuhi lwitukhanga, ulaba nunyolanga buyanzi mumwoyo koko. Shichira Nyasaye alanyolekha mubulamu bubwo. Lekha tsinjira tsyotsyo tsindamanu, subira Nyasaye, Nyasaye alakhola makhuwa malayi mubulamu bubwo. Musubire, murumikhire, Nyasaye ni wo kilikali. Yakhuyanza, khali niba bulevi ubu bwadakhamoloma khu ndina, bwali bwakhuboha. Nyasaye yakhuyanza, ashikhwenyanga, abolanga, "Yitsa, yitsa khumolome." Mukhulu abolanga mushitabu shia Isaya, muliango kwokhuranga, "Yitsa khumolome khumesa, khubuchilitsane." Khali niba bwoni bwobwo buli bwamuchi khuli ipendera, ndabukalukhitsa. Mulina wanje, khukalukha khu Nyasaye, khukalukha mumisinyi che, shichira birolekho tsa byebye bicherewe, shichira bwoni bwokhumenyangamu. Nyasaye akhulinde, Nyasaye akhonye. Na niba uhulile milwatso kanu, na ulombe mwoyo kwokwo, na ulombe tsingerekani tsyotsyo, na uboli nundina, ndekhanga malwa, shichira kakhandesa sana. Ndenya ubukule inamba yanje ya isimu, na ulakhubira isimu, umbole, "Bishop wayilwatsi mu studio, nimbulira, na nindekha bulamu bwanje, nimbana khu Yesu." Ukhubire isimu, inamba yanje ni 0711104256. 0711104256. Nyasaye abalinde, Nyasaye abakhole makhuwa malayi, khusale. Papa weru uli mwikulu, lira lio litsominywe, lira lio lihero luyali. Salanga khu yabo babowa nende roho ku bulevi, roho ku butandi, roho kububuo chetu, kwabowa matala ingo ilia, khali matala kali malayi, kali katsiriranga, Nyasaye ni bulevi bwinjiramu, babowa, Mwami Nyasaye kali baba, rumikha, ruma malaika bobo, batsi baboholele bandu aba, baboholele litala ili, baboholele papa uyu, baboholele mama uyu, baboholele bana bakhana aba, baboholele bana bayayi aba, basinjire mulisinjira lilayi, basinjire mulikanisa, batsi mumakanisa Nyasaye, bakhwitsominye bakhurumikhire, shichira na matukhu kokhumalirikha, matukhu kakhumenyi mulero, ni matukhu kumenya mubulevi tawe, matukhu kakhumenyi mulero, ni matukhu kumenya mumalwa tawe. Malwa kamali bandu, malwa kiri shibala, malwa kamali bandu bo, Nyasaye khukhonye, khonye yabo Nyasaye, bamenyanga muroho kunu, kwabikhalakhu, baboholole litukhu linu ndina, Mwami Nyasaye ninyola khali isimu indala, ibolanga mulala alekhi malwa, akalukha khu Nyasaye, nakhwitsominya, na bukhumi bulakalukha khwiwe, echirulira khu Nyasaye, utsa khuba nukholiaka, lira lio litsominywe, ma lihero luyali. Salanga ako matititi, nisubire mulira Yesu Kristo, muhonyi weru uli mwikulu. Amen. Nyasaye abalinde, Nyasaye abakasi. Karibu mwami. Karibu. Mumwoyo kwange. Karibu mumwoyo kwange.